Nika 25ê Mijdarî de, verê ney çend serrî, 60 serr, 64 serrî cinî Domînîk Cumhuriyetî de uca zî emin estbî, namê çiçî yo, dîktatorê estbî. Karşîyê dîktatore cinîya bol çalekî daya, bol xebat kerdo, bol rêxistin viraşto. Ney serra cinî kewtê bin çavî bin, îşkence dîyo, tundî dîyê vicîyayê. Uca de hîrê tenê way estê, namê cîna îşte emin o. Ama suadiyê cîna emin o. Paşnavê cîna Mîrabel o. Nê way Mîrabelê way karşîyê eminî bol vêşî çalekî viraşto. Xwura îqtîdarî vato ki, vato no qandê welatê ma di teney tehlîke estê. Jû wayê Mîrabelî, ê bînî zî kilîse yo. Ser ney merdimê dîktatorî şinê ney hîrê heme waya tepşenê, cîna rê îşkence kenê, tecawuz kenê, hîrê heme waya kişenê. Ey serra, verê 1999 de Birleşmiş Milletler biryarê gîno vano ki madem tundî cinîya ser bol vêşîyo, cinî bol îşte keye de, karî ser o, kuça de, heme ca de cinî tundî de merî vindirê se, ma nîna qandê ney hişyarey viraştişî gerek na roc bikerê rojênda girîng. Wa cinî a roc, heme ciwak a roc bira tundî, wa tundî de camêrda vero vindero, wa xwu rêxistin kero, wa bivcîyo çalekî kuçan de biyaro çima ver vaco ki cinîya ser o tundî esto, gerek no tundî vindero. Qandê coy ma zî roza zî ma qandê ney no hefteyê no ma dest kerdo çalekî de 25ê Mijdarî de. Ma şinê cinîyana eminî virazenê, atölyeyî virazenê, ma ney cîna rê vanê. Ma vanê ki bizanbê ki yanî camêrda şima ro dayîş, camêrda şima kiştiş, camêrda şima veyşan verdayîş, camêrda şima bêkar verdayîş, no qederê şima nîyo, no karê sîstemî yo, sîstemî qayîl o çîyêndo wina biyaro meydan. Camêrdî wina kenê bizanbê ki no qederê şima nîyo, karşîyê ney bivcîyê, xwu biparêzê.